ᱨᱟᱥᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧᱤᱧ ᱯᱨᱚᱯᱳᱡᱽ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱞᱮᱢ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱹᱨᱤ ᱩᱛᱯᱚᱞ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱮᱵᱽᱫᱟᱥ ᱪᱷᱳᱴᱨᱟᱭ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱢᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱥᱤᱝᱜᱮᱞ ᱦᱚᱲ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱯᱳᱡᱽ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱫᱮᱣᱜᱷᱟᱨ ᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜᱼᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ, ᱟᱞᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱨᱮᱧ ᱵᱷᱟᱜᱚᱞᱯᱩᱨ ᱨᱮ, ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱨᱮᱧ ᱵᱟᱦᱟᱧ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱩᱝᱠᱤ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱝ ᱰᱨᱟᱢᱟ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱱᱤ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱞᱤᱰᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱪᱤᱵᱟᱞᱚᱭ ᱨᱮ ᱭᱟ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱨᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱠᱚᱱᱵᱷᱤᱱᱥ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟᱞᱮ᱾ ᱦᱚᱨᱚᱠ ᱪᱟᱸᱫᱽ ᱵᱷᱚᱜᱚᱛ ᱥᱤᱠᱠᱷᱟ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱹᱧ ᱩᱱᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱤᱫᱤ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱛᱷᱤᱧ ᱚᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱣᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱦᱤᱛ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱟ ᱫᱚᱨᱯᱚᱱ ᱦᱟᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱥᱟᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱟ ᱨᱤᱲ ᱦᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱥᱟᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱜᱮᱧ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱩᱸᱠᱤ ᱤᱧ ᱦᱚᱧ ᱚᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ 1968 ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ 2005 ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱦᱤᱛ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱞᱤᱯᱤ ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱦᱤᱛ ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱞᱤᱯᱤ ᱟᱣᱟᱨᱰ᱾ ᱥᱟᱦᱤᱛ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱤᱯᱤ ᱟᱣᱟᱨᱰ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱞᱤᱯᱤ ᱛᱮ, ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱚᱞᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱫᱮᱵᱽᱱᱟᱜᱚᱨᱤ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱪᱩᱸᱠᱤ ᱤᱧ ᱫᱚ 1964 ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱫᱮᱵᱽᱱᱟᱜᱚᱨᱤ ᱛᱮᱧ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱦᱟᱯᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱚᱞ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱤᱛᱟᱹᱵ ᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱤᱧ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨᱟᱠᱪᱷᱚᱱ 1952 ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱨᱚᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱦᱮ ᱫᱚ ᱮᱥᱮᱢᱵᱞᱤ ᱛᱮ, ᱪᱟᱦᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱞᱤᱭᱟᱢᱮᱱᱴ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱚᱢᱟᱱ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱩᱨᱩᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ, ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱨᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ, ᱮᱨᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱭᱳᱜ ᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱚᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱡ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ, ᱱᱚᱰᱮ 2000 ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱨᱯᱟᱞᱤᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱯᱟᱞᱤᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱝ, TAC ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱝ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱮᱱᱮᱱᱥᱤ ᱮᱠᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱵ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱤᱫᱩ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩᱣᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱩᱸᱠᱤ ᱠᱟᱹᱭᱛᱷᱤ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ ᱵᱷᱟᱜᱚᱞᱯᱩᱨ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ ᱵᱤᱰᱣᱮᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱢᱤᱥᱚᱱᱟᱨ, ᱠᱟᱞᱮᱠᱴᱚᱨ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱭᱛᱷᱤ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟᱧ ᱞᱤᱰᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱩᱞ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱱᱫᱨᱟ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ, ᱤᱱᱫᱨᱟᱞᱚᱭ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ CSP ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ